Voilà. Voilà, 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 voilà. Voilà. 45 an su mon tèt. La mi oblizé éséy konprann la jenès. Alor, moin, mi adapt amoin. Donn amoin la nouvèl konpil kréol. Sé in ti manuèl, i pèrmé aou de kominiké avèk out marmay. Anfin, kom i di mon marmay, mon garson néna 15 an, i mezir 1 mètre 95, i boir dé brik de lé Candia tou lé matin, rienk pou son ti déjeuner. É mon ti fi, li néna 16 an, mé li la pa bezoin de lé, hein. Li néna déza le dé bidon, li, hein. 96B, 16 an. Alor, voilà, kosa i di la, donk, sa, la, kom mo, alor, déskwamé, dépotolé, déstroy, mourir, mouru, le pied, les boules, larvé, halluciné, furieux, kaka nèrveu, kaka nèrveu. Ziska sa, lé dan la konpil. Dépotolé. Ah, voilà, par exemple, un mot comme ça. Dépotolé. Kosa i vé dir dépotolé ? Alor, mi lir, définition. Dépotolé, un nouveau mot créole institué par les jeunes de La Réunion, veut dire graffiner sévèrement. Attends, on a une deuxième définition. Plucher furieusement. É apré, déskwamé, enlever la peau. Non, mé èske ou voi, marmay i di, momon, mi déskwam in banane pou manzé. Bon, alor, i donn in égzanp. Ti Georges té pou fé le vèr su son moto, lèr ke li la bros atèr, goudron la dépotol ali. Tir la peau. Bin, sa tonbé, la plis ali, nou noré di la plis ali, banna i di la dépotolé. Anfin, sa, sé la nouvèl mod, lé komsa, hein, lé jenn, i koz komsa. Donk, moin, non sèlman moin néna in liv, mé moin la parti voir psikolog, tout, hein, médsin, pou pa ronp la kominikasion dan la sélil familial, hein. Ah, ouais, sérié, anfin. Sak na pa zanfan i pé pa konèt, é la, lé parèy, la, mi voi sa, la, hein. Kom di lot, hein. Ti zanfan, ti traka. Gran zanfan. Sa, zot la di. Jennifer ! Jennifer ! Oui, Jennifer, lé pa la, parti fé squash. C'est pourquoi ? C'est pour lui rendre ses affaires. Ses affaires. Ou la vi koman i koz, laksan, laksan, très important, laksan. Jennifer, sa dor la kaz kopine, épi oubli zafèr laba, koman i sa rantré ? Merci, je vais les lui rendre. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ah, les affaires, eh, lé limité kom zafèr, hein. Vous pourriez lui dire que c'est d'ac pour le trip à Saint-Jo, cet aprèm, parce que demain, c'est trop craignos. Vous pouvez lui dire que c'est d'ac pour un trip à Saint-Jo, parce que demain, c'est trop craignos. Ou la vi koman i koz ? Ou la antandi, la ? Bin, si mi lir pa le konpil, koman ou vé mi konpran sa ? Ouais, regard la ti fémèl, kosa i resanm. Sa, i roul an 306, rouz Lucifer. Moin, dan mon tan, ma drag mon fanm dan in vié Simca 1000, moin. Anfin, la shans ti poul, lé pa la shans ti kanar, hein. Ah là là, vous pourriez lui dire que faire un trip à Saint-Jo. Rann kont ? La, dan zot langaz azot, sa i vé dir bat in karé Saint-Joseph. Faire un trip à Saint-Jo. É an abrézé. Ou imazine in pé si le trip an késtion té La Posésion. Papa, mi sa fé in trip à La Po. Démansièl, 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 démansièl. Voilà. Voilà les affaires de Jennifer. Kosa i fé kan sa dor la kaz le kopine ? Sa, I apèl sa in karako. In karako. Voilà, sé la mod. Bann ti kolézien i mèt sa dan zot sak, dovan zot paran, i di pa, mé kan i ariv lékol, o vèstièr, i tir, i mèt sa. Oui, voilà, in karako. Ou va dir amoin, lèstoma mon fi i rant ladan. Non, moin lé dépasé. É la, la di amoin konmsa, sé la mod sa. Alor in zour, mi trouv aèl, mi di : « Jennifer, kan mèm, la di, ou sa kolèz, lisé, dizon, fé in ti pé atansion kan ou abiy, ariv pa tou ni laba kan mèm. Fé in pé atansion, la, kousa ou resanm èk le karako dsi ou konmsa la. » « Èl di, tout fason, sé la mod. » Mi di : « Bin, sé la mod, dakor, mé abiy aou konvnabloman, in pé de désans. » « Kosa i vé dir sa ? Ou kalkil ou lé zoli avèk out lonbril i pèt déor la, ankor out lonbril lé mèm pa zoli, i resanm in kok léskargo la plèn. » Sa, moin, pou répons, tout fason, lo lonbril, sé ou ki la koupé. Bon kozman, bon kozman. É la di amoin konmsa : « A, tout fason, moin la di momon, ma ashté inn pou èl osi pou la fèt dé mèr. » Mi di : « Jennifer, non, non. Jennifer, moin pa dakor. Pa késtion d'ashèt karako pou out momon la fèt dé mèr. Out momon la pa bezoin karako. Nou lé dakor. Aou, pétèt, mèt aou lé modèrn si ou vé, mé out momon, pa késtion. Out momon lé pa konm ou. Out momon néna in éspès d'anorak, fèrmtir éklèr, sikatris sézarièn, i pran dépi atèr la, i fini la. É sé ou lotèr, in ? Si ou lavé sort konm tout lo moun, momon noré pa u in fèrmtir éklèr si la poitrine. » Mé non, momon, i fo frèn azot. Fo frèn azot. É sa ? Sa sé, i apèl sa soulié drag queen. Imazine aou, moin, mi koné pa, moin, la promièr foi sa la sorti. Sa la sorti dan lo magazin, té dan in vitrine, ma pa tro konpri, mi di : « Koué, sé bann zafèr kal la rou loto, koméla, koué ? » Mi koné pa, moin. Mé moin, non, non, sé soulié drag queen, lé a la mod, tout jenn fiy i mèt sa. Non, imazine aou in ti pé. In fanm konm Carole Fredericks. Carole Fredericks, sa la marsh si out pat èk in afèr konmsa. Mé mi asir aou, moin. Konmsa, médsin, ou néna in pat normal, mé in pat kanar lot koté, tèlman lé plat, in. Moin, la plas de ou, mi di : « Mé fé amoin lé dé pat parèy, ma gingn nazé. » Soulié drag queen. Pi néna ankor lo Caterpillar. Momon, i di : « Oh non, momon, i fo suiv la mod, èk zot, in. A, i fo suiv, fo lé kapab. I fo lé kapab. » Voilà, sa sé la mod, sa. Mé té, zistoman, i tonm bien. Laetitia ! Laetitia ! Mèt sa dan la shanm é ranz zafèr out sèr, in. É arèt in ti pé avèk la mizik G-Squad, i énèrv amoin. Voilà. G-Squad, koué kouyon. Alliage, G-Squad, 2Be3, lé 3T. Rienk sa mèm dan zot boush. Rienk sa mèm. Ah, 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 ah. Sérié, oui. Non, sak na poin fiy 16 an dan zot kaz la, i pé pa savoir kosa i lé, in. Ah, ya, ya, média, oh. É kosa sa ? La mizik, an se moman, ou i éséy ansèy azot in afèr, ou di, bon, dakor, mi konpran, sé out az. Ou èm G-Squad, ou èm lé 2Be3, ou èm, bon. Mi konpran, boys band, i pé plèr aou, mi konpran. Mé i anpèsh pa ou, a koté, d'ékout in pé ot shoz. Nana ot shoz ki égzis dan la mizik. Nana ot shoz. Ou nana la mizik klasik, ou nana salsa, ou nana rock and roll, ou nana in pé tout zafèr. Épi nana la mizik out péi. Ékout in ti pé. Eh, mèrd. Non, moin, tro vié zé, moin. Non, zot afèr la, G-Squad. Koué ki lé lo G-Squad an késtion ? In, lo boys band. I resanm in pé, mi sé pa, bann dé troi ti Mickey, i resanm pa gran shoz. Dé troi ti Mickey, i bouz, bon, mi apèl sa i bouz, dizon, sé parèy dé boug avèk in bann désharz a la sèz éléktrik, la. I bouz apèn, la, i di, ah oui, i dans, i sot konm kabri, moin, mi vé bien kroir sa. Lo boug, kosa i fé, mèt in pé la grès, luil bèf dan la tèt, i lim tout, i ral dèrièr. I pas in débrousayaz si léstoma, i ras sa, lé bien lis. É sé dé boug konmsa ki pran lo kèr out zanfan. Kèl plas lo papa néna dan li ? É apré, kosa la bonbard amoin ankor sèt été la, tout la zourné. Parske nana lo dèrnié osi, Laetitia. Ali osi donn son grin sèl, in. Lané dèrnièr, la soul amoin avèk Khaled. Khaled, ah la la la, ah la donn amoin, in. A in moman doné, i té èm tèlman Khaled. La mèt postèr Khaled partou dan la shanm. In zour, moin la ariv la shanm. Mi di, mé koué, moin lé dan in moské, koué. Mi di, mi vé bien koué, mé in bon mizisien. Mé a se poin la, kan mèm, la di, té. K'out postèr lé si lo mir, dakor, mé pa si la fenèt, pa si lo volé ékstérièr, kan mèm. Kèl dégré ou fini arivé ? É la, la shanzé la. La shanzé la, fini di aou Khaled lé démodé. La shanz la tapisri la, la mèt, koman i apèl ti boug i rosanm in ti lion la ? Ricky Martin. Koné sa zot ? Ricky Martin. Sa ki shant un, dos, tres. Una pasito María, un, dos, tres. Una pasa María, sé pa koué la. Non, mé moin, mi koz pa éspagnol, moin. Zamé. Sof kan ma na kolik frénétik. Mé sinon, mi gingn pa koz éspagnol, moin. Kan mi pans, mon frèr la fé 5 an d'étid éspagnol, parti an Frans, inivèrsité. Li la égzil ali 2 an é dmi an Éspagne. Pou koz éspagnol. La revni, rod in travay La Rényon, promié zafèr donn ali pou fé, manifesté. Poin pos d'éspagnol pou li. É kan ou oi in ti kouyon konmsa, pa plizièr, 20 an, son éspagnol i limit a one, un, dos, tres, lo boug gingn larzan, kouyon. Apré ou di amoin néna inzistis. É zot i ri, mé sé zot ki la donn travay lo boug an késtion. Parske zot la ashté lo disk pou la isi, in.